Та костюм юри Валериялы вуремын. Со нылашлэн нырысетӥ сцена вылэ потон дӥськутэз. Кудымкарын ортчись «Ыбшар» конкурсын йӧскалык костюм куронъёс пӧлысь одӥгез. Мукетыз курон — кык удмурт кырӟан быдэстон. Одӥгзэ акапельно, крезьгур инструменттэк. Нылзылэсь кырӟамзэ видео гожтыса, Байкузинъёс келязы «Ыбшарлэн» оргкомитетаз. Толэзь ортчыса, ӧтён вуиз. Акапелла отын кырӟано вал. Мынам не то что кылылэме, учкеме но нокытын но ӧй вал. Вот соиз самой секыт кылыз ик мыным вал. Думаю, быгатоз-а, уз-а пиналмы. Кырӟаны яратӥсь нылашез гуртазы нылпи садысен ик синйылтӥзы. Клубазы ортчылӥсь концертъёсы ӧтьылӥзы. Сцена вылын ассэ возьыны Валерия дышемын. Озьы ке но конкурс азьын соин нимысьтыз ӧнерчи ужаз на. Валерия милям туж талантливый пинал. Со ачиз целеустремлённая, можно шуыны. И куарез солэн шулдыр. Со умой интонировать каре, умой мелодиязэ пӧрмытэ. Ну, туж ачиз мылкыдын кырӟа. Вот со самое главное. Мне нравится выступать, когда там очень много народу. Я очень люблю на удмуртском петь и стихи рассказывать, а разговаривать на русском. «Ыбшар» — нырысетӥ бадӟым конкурс, кудаз пыриськиз Валерия. Уго бадӟым нылпиослы элькун конкурсъёс сярысь иворъёс Сюровай гуртэ уг вуо. Потэ на ик вал кытын ке, удмурт звездаосмы но вань ук, соосын хоть куке мед кырӟалоз шуыса. Собере финно-угорский именно конкурсын участвовать карысал но. Со аслаз вань, потому что желаниез, вот именно солы сыӵе кулэ, нагрузкаос мед луозы бадӟымгес. Табере Валерия Байкузина анай-атаезлэн гинэ ӧвӧл, Кекоран школалэн но пичи кизилиез луиз. Ӵош дышетскись эшъёсызлы нылаш котькуд нунал но кырӟаны дась. Дышетӥсьёс понна нош эшшо но дуно Валериялэн удмурт кылэз яратэмез. Ӟучомем школаын со туж кулэ. Милемлы, можно шуыны, со даже азьпал возьматэ милемлы, мед удмурт кыллы бадӟымгес саклык висъялом шуыса. Пётр Пушкин, Ольга Ардышева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.